Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na. Tini khe chung chini mma-mpha rao ni thing yo je kau hamya samungma, akhe chini mma-mpha rao ni thing yo kau basti kroi samungma ni kau rao no tui se tini chung bo video sa ye khnalai na. Khe taoh wo nrao thumbnail nai ye nrao mkhrouh tungpai ye tong khna, khe abo ni baoh panda wo nrao thumbnail no mungha nai ye comments khe mani khe nrao skang bo video no paisouh ri ye nai di, abo ong khe nrao kaham khe mchimai nai, bo video ang nrao no tma jama sa ye khnari ni choung abo joto suh rao no. Khe phai di taoh wo chung sa ye khnalai naigra na, chini mma-mpha rao ni thing yo kau chayama samungma, mkhu hamyama, baihkhouhmungma rao le tma phi, abo joto suh rao no. Hing khe chung gbangma chini mma-mpha rao ni bsing yo nai ye nai asing khe chung nai ye nuhmai ou. Gbangma mma-mpha rao taoh wo lasing pho bodei khe ongnai rao pho tongpai phi kho. Sasaoh ni bsa mtui no je sasaoh ni bkha choungmo, sasaoh ni mkhu baihkhouhmo khe kau hamya hamya sa ye, abo dei khe batismai ye sarai ye bsa mtui rao no toinai rao pho no taoh wo lasing ye pho no chung nai ye nuhmai kho. Arphuh gbangma le taoh le chung nai ye nuhmai si ya, gbangther no le chung nai ye nuhmai ya, himba arphuh 20 to 30% le taoh wo pho abo dei khe ongnai mma-mpha rao pho tong khna hing ye ma choung ou. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video wo ang nrao no siri ni mchumo khe, ba joto mma-mpha rao no siri ni mchumo khe, je nrao mma-mpha khe ong ye tongnai rao, nrao janja ni nrao ni bsa mtui rao no je phrungmo, nrao gingsa ye ktu kma kmung ongphi nang pho, nrao abo dei khe nrao ni bkha choungmo dei khe nrao ni je mkhu wo phaimo khe sa ye nrao sarai ye batismai yama ni khe ye, nrao ni bsa mtui no nrao kau kaham bai, kau kchang bai khe ye nrao khuktui, kau kchang khuktui bai khe nrao sa ye phrung mi asing khe, nrao mma-mpha rao ni sahka wo bari khe khakchang ye ma tongnai. Tma hing khe, chung nrao ni bsa mtui rao le, nrao mma-mpha khe ong tongnai rao le chini baoh panda wo le Isor bai ma se, nrao le chini Isor se. Khe aro mi nrao Isor ong tongnai rao se, ba nrao mma-mpha ong tongnai rao se, nrao bsa mtui rao no abo dei khe batismai ye tong asing khe, nrao ni bsa mtui rao le bati nang ye thanngma nung ye ma choung ou, nrao je sarai ye hoihmo, abo nrao ni sarai ye je kauthai klái ri ye rimo, abo dei no nrao ni bsa rao ong ye thanngma nung ye ma choung ou. Khe abo dei khe se ong ye thanng asing khe, nrao ni bsa mtui rao le chakhouh ye thanngmai naima ni lama le mainang nai ya hing ye ma choung ou. Khe abo ni baoh panda wo, nrao je mma-mpha khe ong ye tongnai rao, nrao uaingsouhmo bai khe abo jama nrao ni mkhu hamyama rao no nrao salai yama ni khe ye, nrao ni bsa mtui no nrao abo jama kau sa yama ni khe ye nrao kau kaham bai khe phrungmai asing khe, nrao ni sahka wo bari khe ye khakchang ye ma tongnai. Khe taoh wo chung sisa example la ye sa ye khnalai naigra na. Chini baohha mma-mpha rao brekhe bsa mtui no brao gingsa khe kau sa. Brao kau samo rao khe bodei khe se gingsa sa hing khe, ha khromnangnaiha, kmoihnangnaiha, sarinangnaiha, tre tma tma abo dei khe se brao baira nangnaiha, mkreing thahphla chánangnaiha, abo dei khe se brao salai ou chini mma-mpha rao. Hing khe jepho gingsa sing khe, abo dei ma kau ching se raisa ye phai ou. Bsa mtui no ma se thaoh ya, bihih bsai pho no gingsa lai asing khe abo dei se onglai ou. Jepho taoh sa tha sing khe, buktui ching yo raisa hing khe, jepho ha khromnangnaiha hingmo ching raisa ye, mkreing thahphla chánangnaiha hingmo jora souhkhaoh ya le, thaoh se thaohkhaoh ya, bsa ma wa sarai sa sing khe. Mma-mpha rao ni bsing yo abo dei se. Ha khromnangnaiha hingmo ching raisa nai, ba kmoihnangnaiha hingmo de ha, ha khromnangnaiha hingmo de ha. Abo rao ching yo raisa nai, abo rao ching raisa ye jepho mkreing thahphla chánangnaiha, ba kongdei chánangnaiha hingmo jora souhkhaoh ya khe, tumo se kathaoh si ya bsa ma. Khe abo ma se thaoh ya, tre sasuma kau rao le khna pho bore ya. Nouh sihkhlai dei sihkhlai dei jepho tola mkhang ha pho kma phung yagmo rao le, abo rao le khna pho se paisi ye ya. Asuh jora wo khe se chini mma-mpha rao abo dei khe ye bsa mtui rao no sarai ye batismai ye ktunai rao pho tongpai ou. Khe abo ni baoh panda wo, nrao mma-mpha rao batismaimo dei nrao ni bsa mtui ni kpal wo klái ye tha sing khe, nrao mma-mpha rao le brekhe ye ma tong yag, nrao ba khakchang ye ma tong nai de, nrao sasaoh wo uaingsouh ye nai di. Khe bodei ma kau rao le sa ye tha sing khe, nrao mma-mpha rao ni thing yo gyan kroima no chung bsa mtui rao srai khe ye nai ye nuhmai ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao uaingsouh ya abo dei khe tanglai di, nrao je maimo ni jora wo nrao ni bsa mtui no kau kchang khuh kchang bai khe phrung asing khe, abo se nrao ni bsa mtui rao kaham khe ye snung ye lamai naima, ba nrao mma-mpha no tre bai ye, nrao mma-mpha no tre maya ong ye, snungkhouh ye nrao mma-mpha ni gyan no snungkhouh ye lamai naima, nrao bai pal tongphlai wanou hing ye ma choung ou. Khe tre je nrao mma-mpha khe ong tongnai rao, bsa mtui no saraimo kauthai rao no khna ye nai asing khe, nrao pho taoh khna ye naigra di. Bsa mtui no saraigramo se, bsa mtui no ktugramo se kmoihnangnaiha. Abo bsala kmoih thanng khe arphuh khe, mkhuh ya, mmoih ya khe kahphi nai ya poto kho ye. Muhtoi phroi, phroi khe, akhe kahphi nai poto kho kho ye. Ai bsala le tini tongmo, mya le kaham a, ang bai tongjamo ting le kroi kha tha, ang kahlaiphi nai. Khe abo ni khuiphi ya tre ha khromnangnaiha. Thang tongmo kthoi dei sa, akhe ha khrom tongnai mle. Nrao bo choung ye naigra di. Ha khromnangnaiha hing khe, thang tongmo se ha khrom tongnai sa, abo le purthimbi tong dei song si ya sa ha. Jepho sal pho hor, hor pho sal dei khe ye, bini baoh panda le sal bai hor bai 24 hours jepho hoksom sa ha, ha khrom tongnaiha sing khe. Abo dei khe se, khe tre baira nangnaiha pho, ma pho, sari nangnaiha pho, sari nangnaiha hing khe jepho purthimbi le thangnai sa sahka wo. Ma salai toi nang si ya sa ha. Akhe tre kathaohmo khe bo tma ongphi nai, mkreing thahphla chánang naiha, mkreing kongdei chánang naiha, himon jora wo kathaoh ou. Khe abo dei khe ong ye tha sing khe, nrao mma-mpha rao ba khakchang nai de, nrao sasaoh wo choung ye nai di. Khe choung phi se nai rastik khe mkreing se thahphla chánai hing khe. Mkreing kongdei chá thanng nai, thahphla chá thanng nai sbo. Mkreing thahphla chánai mle koi bsala le kthang tong se ansang ha, bsai bo kthang tong se ansang ha. Thoi ye saohpai se koi thahphla le chánai mkreing le. Khe abo dei khe ong tha sing khe nrao mma-mpha rao ba, nrao ni bsa mtui ni mkreing thahphla chá thanng khe ba, nrao ba bsala no maya ong ye nrao jrom rimo ba, mamja mamthaima tongthaih phi se ala hing se ma choung phi bsa ha. Nrao le nrao ni bsala bsayouh rao no houh tui ye ba hoihmo le, youhmai ya thoh ha wo ba ye ma hoih dei khe se ma tong yag ha, chung bsa khe ong ye tongnai rao le. Tma hing khe, nrao achai ri le hoihphi ha, jrom ri ye houh tui ye no ba le hoihphi ha. Arphuh nrao se sarai ye batismai ya, abo dei khe bati nang ri ye, chákhouh thanngmai naima pho mai ya, hamkhouh thanngmai naima pho mai ya khe ye khe ti ha sing khe, bsa mtui ye chung nrao mma-mpha rao thing yo jormo mangphaimo ba, kpal hamya ni baoh ye de mangphai ha hing ye, bodei khe rao pho kau uaingsouh naima rao pho phai thanng ou, bsa mtui khe ye ong ye tongnai rao bo panda pho. Khe aro mi tre asuh kau bang sasi ya, basuh kau sa ye nao ang. Bo video ni dei yo joto mma-mpha rao no kau kchaih chumo le bo no. Je mma-mpha abo dei khe bsa mtui no sarai ye, batismai ye, kau hamya bai khe tongnai rao, nrao uaingsouh ye abo jama rao no khuilai di. Nrao bsa mtui no gingsa khe bu di, thapra phung ha phung ni re pho nrao bsa mtui no phrungmai ou, arphuh nrao uaingsouhmo bai khe ye, nrao nang ha sing khe, nrao samchumai ha sing khe, tola mkhang ha pho, kma pho, kma pho, je abo nrao ni manoi tongmo bai le su pho no sa di. Arphuh uaingsouhmo bai khe ye, hakhrom nangnaiha, kmoih nangnaiha, thahphla chánangnaiha rao le ta hinglai di. Abo dei khe ong tha sing khe, purthimbi ma tongnang ya thanng wa no chung bsa mtui khe ong tongnai rao pho, are mi, nrao no ang yakoung rom ye kau kchaih ja ou, tre buskang rao le nrao ni janja ni bsa mtui no abo dei khe le nrao takto lai di hing ye. Khe basuh no ang kau samchumo, basuh ang kau saphai thing rao nrao masuh bo thei yag ya khe ongmo rao ta sing khe nrao joto khoma khe di. Khe tre nrao masuh kau tirimchumo rao ta sing khe nrao comments box wo comments khe ye ang no siri di. Khe tre nrao mai mi ha sing khe bo video no pho share khe ye nrao joto mma-mpha rao thing yo souh ri ye ri di. Abo ong khe se je mma-mpha taoh wo si ya kho khe ong ye tongnai rao, ba abo dei khe ye taoh wo pho saphlai ye tongnai rao pho brao pho bo video no nuh ha sing khe sisa le brao ni bkha wo brao pho choung khe yag naima mai wa no hing ye ma choung ou, khe aro mi nrao uaingsouhmo bai khe video no pho no share khe lai di. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ou.